گل چاروکاں، ما اتکگیں ادا کیبن ءَ، اکرم بلوچ مئے ہمراہداری ءَ کنگ ءَ۔ اکرم، تئی کیبن ءَ ما ادا یک سروے کنگ ءَ ایں نظرآباد توکا کہ یعنی نشہ، نشہ چہ مئے مراد اے دکانانی شیکریں، جیمیں، اوتیں، گٹکائیں، ہمے ترتیب ءَ۔ اے تئی کرا ماوا استیں؟ ہاں۔ ماوا ہپتگی چچو تیل ءَ تئی کرا ختم بی؟ چار۔ چار تیل ءَ ختم بی، چچو زراں یک تیل ءَ چچو کیگیں؟ یک تیل ءَ 16 سدے۔ 16 سدے، ٹوٹل چچو باں؟ ٹوٹل سجیں چارینانی باں 6400۔ اچھا، گل چاروکاں، ما اتکگیں سیٹھ ظفر ءِ دکان ءَ، انوں مئے ہمراہداری کنگ ءَ ایں سیٹھ ءِ کستریں برات ولید سید۔ اچھا ولید، ما ترا جست کنگ لوٹیں کہ ہپتگی تئی دکان ءَ چچو تیل ءَ ماوا یعنی بہا بی؟ 30 تیل ءَ ماوا۔ 30 تیل ءَ ٹوٹل زر چچو باں؟ 27000۔ اچھا، گل چاروکاں، انوں ما اتکگیں سیٹھ اصل ءِ دکان ءَ، مئے ہمراہداری کنگ ءَ ایں عاقل ولی۔ عاقل صاحب، تئی ما دکان ءَ اتکگیں، ما یک سروے کنگ ءَ ایں، تئی دکان ءِ توکا ہپتگی چچو تیلے ماوا تو بہا کنے؟ ہپتگی تقریباً 50 تیلے بہا کناں۔ 50 ءَ ٹوٹل زر چچو باں، چچو کا زور تقریباً 25000 باں۔ عبدالباسط، تو شمئے اے سویٹ سینٹر ءَ شما شیکر وغیرہ بہا کنے، گوں ہپتگی چچو تیل ءَ ماوا شما بہا کنے؟ 14 تیلے لگا۔ 14 تیل ءَ، اشانی زر 14 تیلانی چچو کاں؟ 14000 باں۔ نوں ما گل چاروکاں اتکگیں حاجی فضل ءِ دکان ءَ، ما آئی ءَ جست کنیں کہ ہپتگی تئی کرا چچو تیل ءَ ماوا تو بہا کنے؟ منی کرا ہپتگی ماوا تیل ءَ شش تیل ءَ بہا کیں، 6000 کلدار ئیگاں۔ مئے ہمراہداری کنگ ءَ لکیم بلوچ۔ لکیم، تو سگریٹ کنگ ءَ ئے؟ جی۔ کجام سگریٹ ءَ کشے؟ ما ڈیڈریشن سگریٹ ءَ کشگ ءَ آں۔ ڈیڈریشن سگریٹ ءَ جی۔ کشگ ءَ ئے۔ ایشی ءِ پاکٹی چچو کیں؟ پاکٹی 80 روپیہ ایں۔ 80 ایں، تو روچے چچو پاکٹ کشے؟ واجہ، من روچے دو پاکٹ کشگ ءَ آں۔ یعنی 80۔ شپے روچے دو پاکٹ کشگ ءَ آں۔ شپے روچے تو دو پاکٹ 160 ئے با۔ جی ہو۔ اچھا، ہپتگی ءِ توکا تقریباً 160، ہپت روچا چچو کئے با تقریباً؟ ہپت روچا باز ئے با واجہ۔ اچھا، باز ئے با۔ ہاں۔ تئی کاروبار چی؟ من کاروبار غریبی مزدوری، ماہیگی بہا کناں۔ ماہیگی بہا کنے، نی جی ہو۔ ماہیگی بہا کنے، انوں اے مہنگائی ءِ دور ءَ سگریٹ ہم سرا، لاپ ہم سرا، ہاں۔ تئی خیال ءَ چو وگا؟ ما پریشان آں۔ ہاں۔ اچھا، گٹکا تئی دکان ءَ استیں، بہا کنے گوں چچو تیل ءَ استیں، چچو تیل ءَ ہپتگی؟ 30 تیل ءَ۔ 30 تیل ءَ۔ ہاں۔ اچھا، اشانی زر چچو باں؟ 6000۔ گٹکا ہپتگی چچو ختم بی؟ چار۔ ایشی ءِ پیسہ چچو کاں؟ یکے ایشی ءِ چچو کا زورے و باقی؟ یکے زوریں 200 ءَ، چار ءَ باں 800۔ گٹکا تقریباً 10 12 تیلی در کئے۔ 10 12۔ ہپتگی توکا۔ اچھا، ہپتگی توکا 10 12 تیل ءَ در کئیت۔ اشانی ٹوٹل اماؤنٹ چچو بی؟ اے تقریباً 1300، 1400 تقریباً کایاں۔ گٹکا 21 تیل ءَ۔ 21 تیل ءَ، اشانی زر چچو کاں؟ 5000۔ ہپتگی تقریباً من 10 تیل ءَ گٹکا بہا کیں، اے باں 2000 کلدار ئے۔ گل چاروکاں، مئے انوں ہمراہداری کنگ ءَ ایں نور بخش کہ آ نبیل قادر ءِ ناکو ایں، پت ءِ برات ایں۔ و نور بخش، ما سروے کنگ ءَ ایں کہ مئے دکانانی توکا جیہمیں، گٹکائیں، سگریٹ وغیرہ بہا باں۔ اے یعنی نشہ ءِ توکا زمرہ ءَ کایاں گوں۔ باقی تو اے سگریٹیں، جیمیں، اوتیں، تو کجا نشہ کنگا ئے؟ من سگریٹ ایں۔ سگریٹ تو کشے، کجا سگریٹ تو کشگا ئے؟ من سگریٹ پلیزر۔ پریشر؟ پلیزر، پلیزر۔ پریزر ایں۔ ہاں۔ اچھا، اشی ءِ پاکٹی چچکیں؟ پاکٹی سادیں۔ سادیں۔ تو روچے چچو پاکٹ سگریٹ کشے؟ من تو بیر شپے روچے یک پاکٹی کشاں۔ اچھا، مشوک استیں گوں، مشوک چچو کلو؟ ہپتگی 20 کلو۔ 20 کلو، اشانی زر چچکا؟ 5000۔ چار۔ چار ہلاس کنے۔ ہاں۔ باقی چارینانی زر؟ 600۔ 5 6 کلو در کئے۔ اچھا، ہپتگی توکا۔ 6 کلو در کئیت، تقریباً ششیں کلوانی زر۔ تقریباً 1800، 2000 قریب۔ نسوار چچو کلو ہپتگی در کئیت؟ ہپتگی 2 کلو۔ 2 کلو، اشانی زر چچو باں ٹوٹل؟ 300۔ مشوک ما بہا کیں، 2 کلو بہا کیں۔ اچھا، اے 300 کلدار ئیگاں۔ گل چاروکاں، مئے انوں ہمراہداری کنگا ایں گلاب داد کہ آ جوانیں کرکٹرے۔ او گلاب، ما انوں سروے کنگا ایں تو علاقہ ءِ توکا کہ یعنی اے نشہ، شیکریں، جیمیں، گٹکائیں، نسواریں، اے بہا بوگا ایں۔ تو اے نشہانی توکا شیکر وغیرہ چشیں چیزے ورے؟ جی ہو، شیکر وراں۔ شیکر ورے۔ تقریباً تو شیکر ورگا ئے، روچے چچو اندازہ شیکر چچو زرے ورے؟ روچ تقریباً 150۔ سگریٹ کیا مختلف سگریٹ نام استاں، اور سے کپسان وغیرہ، نو ٹوٹل چچو ڈنڈا یعنی ہپتگی در کئیت؟ ہپتگی 100۔ 100 ڈنڈا در کئیت۔ یعنی میکسیمم زر شانی چچو باں ٹوٹل؟ لکھ و 50۔ 12 ڈنڈی۔ 12 توکا، یعنی ٹوٹل چچو زر باں شانی؟ تقریباً 12,000۔ تقریباً 12,000 باں۔ ٹوٹل تقریباً درکے 30 ڈنڈی درکے۔ 30 ڈنڈی درکیت۔ اشانی ٹوٹل اماؤنٹ زر چچو باں؟ تقریباً 35,000 باں۔ تقریباً ہفت درکے تے۔ ہپت، شانی زر چچو؟ ایشان تقریباً باں 12,000 کلدار باں۔ اچھا، گڑاکو ہم تو با کنے گوں، گڑاکو جانی آدمانی پسندیدہ کشت چلیم میں چچو کٹا گڑاکو درکے ہپتگی؟ ہفتگی کہ 60، 50۔ 60، 50 درکے۔ ٹوٹل زر چچو باں گڑاکو ہے؟ 5000۔ گڑاکو تقریباً دو کٹا درکے۔ دو کٹا، ٹوٹل یعنی زر چچور باں؟ یہ تقریباً 2000 ہے بھی۔ گڑاکو تقریباً یک کٹا درکے تے۔ اے چچو زر رہ گئے؟ یہ 600 روپیہ گئے۔ شیکر وغیرہ یہ استنگو ایشان چچو تیلا ہپتگی شیکر بابی؟ یہ سات تیلا درکے۔ سات تیلا درکے تے۔ شیکرانی سدیں تیلا کہ ہپتگی تے کرا بابا ٹوٹل چچو زر باں؟ 5000۔ شیکر ہپتگے توکا ہپت تیلی کٹی۔ یعنی روچے یک تیل حسابا، یک تیل چچکا زرگائے؟ تیل من کلا 700۔ علاقہ پر شیکر جیم شتے گیشتر درکے۔ اچھا۔ مردمانی نوکیں نوجوانا زیادہ تر ہمیں چیزا وراں۔ اچھا، یہ تقریباً؟ تقریباً درکے 120، 150 تیل ہفتگے تو درکے۔ اچھا، ٹوٹل جے ہاں، میں یہ شیکر وغیرہ۔ مکس ہے۔ اچھا، یہ ہاں۔ ٹوٹل چچو اماؤنٹ یہ باں شانی؟ تقریباً 80,000 کا آیا۔ 28۔ 28 تیلا، یعنی روچے تقریباً ہما حسابا چار تیلا، 27، 28۔ اچھا۔ ایشانی ٹوٹل زر چچو باں؟ شیکر 20,000 باں۔ تقریباً درکے تے منی کرا 14 تیلا درکے تے۔ 14 تیلا ٹوٹل۔ اے باں 12,400 تقریباً ہمچو۔ اچھا، او تم با کنے او تے شیکر او تے، او تے جیندے مختلف نامن سر آستنگو۔ اے ہفتگی چچو تیلا بابی؟ 20 تیلا۔ 20 تیلا، شانی زر چچو کاں؟ 19,000۔ نی ہپتگی ہپت تیلی ختم بھی۔ اے روچے یکے حسابا ہلاس بوگا۔ اچھا، ٹوٹل چچو باں، یعنی تیلے چچو کا زرگا، ٹوٹل چچو باں؟ تیلے زرگا 700۔ او تم تقریباً 15 تیلی، 20 تیلی درکے۔ اے ٹوٹل چچو باں؟ اے تقریباً باں 15,000 ہے۔ ہفتے ہفت تیلا درکے۔ ہپت تیلا، شان ٹوٹل چچو باں؟ 6000۔ اے او تقریباً دو تیلا درکے تے ہفتگی۔ اے چچو کے باں ٹوٹل؟ اے تقریباً باں 1800 روپیہ باں۔ اچھا، اے کہ نشہ شیکر اوت وغیرہ، ایشا گیشتر نوجوان طبقہ ورگائیں یا کسانیں یا نہیں کماشیں طبقہ، گیشتر کجام طبقہ ایشا ورگائیں؟ نوجوان۔ نوجوان۔ تقریباً یعنی نوجوان روچی یک مردمی تئی خیال توکا کن زیاد کم از کم بوا، یعنی کم کا بوا، مانا ما جیم وری کم از کم چچو کلدار جیم ہوا تئی خیالا؟ روچی 400، 500۔ تقریباً 15 سالی، 16 سالی۔ یعنی کسانی ایشا چے برزے درو ورگائیں۔ مہربانی۔ مہربانی۔ ایشا گلے چاروکاں مئے ہمراہداری کنگا آیات ولید سید۔ گلے چاروکاں، شما گندگائے کہ ما نظر آباد بازار توکا ایک سروے کتگا کہ ایشی توکا ما 32 دکان زرتگات۔ اے ہما دکان ما زرتگاں کہ آیانی توکا ہمے نشہ سامان کہ ما شمارا پیش داشتگ اتاں، جہمیں گٹکا، شیکر، مشوک، اوت وغیرہ استاں یا ہمے بس بہا باں۔ اے 32 دکان ما زرتگا، ٹوٹل کہ ما اوست کشے روچی 50,000 ہے۔ 32 دکانا، مزنیں دکانا کہ اودا باز بہا بی یا کجام وڑے بہا بی، ٹوٹل یعنی ما کہ اوست کشے روچے توکا 50,000 ہے۔ او 50,000 روچے یعنی ہمے نشہ ءِ سامان بہا باں، شے توکا گٹکا استیں، جیم، شیکر وغیرہ کہ شما دیستگ اتاں۔ او باقی ہفتگے کہ 35 روچے 350,000 نشہ ءِ سامان بہا بی۔ او ماہے اگاں ما بزوریں 30 روچیں گڑا 15 لکھ باں ٹوٹل۔ یعنی ہمے نشہ ماہے 15 لکھ ما نشہ ءِ سرا خرچہ کنگے وتی بازار توکا۔ او سالانہ 1 کروڑ و 80 لکھ باں۔ اگاں 1 کروڑ 80 لکھ ما نظر آباد توکا نشہ ءِ سرا خرچہ کنگا، اگاں ہمے نشہ ءِ ما وتی نشہ دستا کم بداریں و اشیا اگاں ہمے نشہ ءِ سامانا ما اپنی مدد آپ وتی مدد ءِ تحتا نظر آباد توکا دگہ بہتریں کارے بکنیں، اشی توکا پارکاں، اگاں اسپتال میں استاں یا کہ اسکول استاں یا ایدگہ پبلک پلیس است، اگاں ما ہمیشانی سرا وتی فلاح ءِ سرا خرچہ بکنیں، مئے توکا باز چینجز کے۔ و اگاں ما اے چیز ءِ سرا خرچہ نہ کنیں، ہمے چیزا ما اگاں وتی چکانی وانگ ءِ سرا خرچہ بکنیں، وتی چکانی سرا خرچہ بکنیں، وتی لوگ ءِ سرا خرچہ بکنیں، بلکہ ما ہمے یکیں سال ءِ توکا باز بہتری گندیں۔ ایشی ءِ واسطہ مارا انتظار کنگ نہ لوٹی۔ ما مفتا گپ جنیں کہ سرکار نہ داں یا خیر نہ داں، بلے ما وت وتا بچاریں کہ ما چے اندازہ تک وتی جندے یعنی کارانی توکا، وتی جندے ہما فضول خرچیانی توکا کمی کارگا ایں، آیا کہ ما وتی بہتری ءِ نیمگا رویں۔ باقی مئے ویڈیو شما چار ایت، مئے ویڈیو شما چارگا ہے، ویڈیو شمارا پسند باں، چے وڑ باں، وتی کامنٹسانی توکا مارا الم وتی کامنٹساں بدیئے کہ چے نزوری مئے توکا استیں و چے بہتری ما آورت کنیں وتی پروگرامانی توکا۔ اگاں مئے ویڈیوانی توکا غلطی شما گندے یا شری گندے یا سوجے ہستیں، وتی کامنٹسانی توکا مارا الم اے گپا بگوشے۔ باقی مئے چینل توجیل نظر آباد ءَ سبسکرائب بکنے و من اسلم عثمان، چہ منی نیمگا شمئے پر مہریں سلام برسات۔